Iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yettqelil-itt lǧudit, yettqelil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz d abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Sger iḍebsiyen yettɛawaz, ma yettett alamma yettwaɣ, ma yettett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz. Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Mm. Krim wenni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive le Judi. Dda Yidir. Allag, allag. Dda Yidir. D Dda-k Bergaz ara k-id-yessalin i lebẓim am kečč. Tagi telha. Urɛad nebdi ssuq. Aql-ik ala teqqic diḥeḍ. Teɛyiḍ akk. Ffɣent-d turin-ik. Mačči d annect-agi a Dda Yidir, d isebbaḍen-agi ara yettaqraḥen d ijdiden. Akka umneɣ-k. Nniɣ-ak, tura nkemmel akkin ar ssuq-in n lmal. Ad waliɣ ma d-afeɣ taɣaṭ akked mmi-s. Yelha uyefki n taɣaṭ di Remḍan, aql-i nniɣ-ak. Meɛna, ḥess-iyi-d. Ḥader ay tɛerqeḍ diɣen, ad k-id-ttnadiɣ gar iɣeḍɣuḍen akked wulli akked testan. Awa xaṭi, ha? Ih, aql-i nniɣ-ak. Afus-ik, afus-ik. Kan wih, mux, alwa. Attan, attan, alwa. Jbi d Ṛebbi ẓriɣ. Akken i tferḍ nniya. Ay tferḍ lǧiban-is iṣurdiyen. Neɛni Rebbi. Acu, ad ten-sṭenṭen? Ma ten-sṭenṭen, ur twaf acu d-hder kečči. Atan. Mustac-agi. Ay, neɛmi. Neɛni Rebbi. Ad siwleɣ? Siwel, siwel. Walḥal! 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 Rrbeḥ, rrbeḥ. Ala wagi, nnan-ak belli d lḥaǧ, i d-hedder. Keččini, wi? Wagi, nnan belli d lḥaǧ, d argaz n lɛali. Yak d lḥaǧ, d awet tɛuzza. Ya. Yya, ad ak-ssenzeɣ taɣaṭ-i. Tɛeqleḍ-iyi-d bɣiɣ ad aɣeɣ taɣaṭ-i? Bien sûr, mi d-tewwiḍ akka, ẓriɣ-k ad taɣeḍ, tebɣiḍ ad taɣeḍ. Acḥal ihi akka i tebɣiḍ ad tezzenzeḍ amencar-agi? Amek? Acḥal i tebɣiḍ ad tezzenzeḍ amencar-agi? Amencar, d amencar. Amencar? Ih. Taɣaṭ-agi am tagi, isem-is amencar. Ihi d ayen ur d-nenna ara, ur d-newwi ara. Wagi, tagi teqqareḍ-as amencar? Ih, xẓer-itt amek tmugi. Ur txeẓẓer ara la carcasse. Ih. Ah, cuf leḥlib, cuf, cuf. Leḥlib, ah. Wellah tcuf ibarek. Nnas ma yeɛrefc itrebbi. Ya, ad k-iniɣ bɣiɣ-d taɣaṭ, mačči d tafunast, ih. Mazal ur ssawḍeɣ ɣer tfunast. Keččini ay argaz lɛali. Ih. Fan tṣenḍas si lmalaki, yerna mliḥ. Yah. Xaṭer truḥ d ara dihin. Truḥ d ara dihin. Truḥ d ara dagi. Ar taɣaṭ-agi. Ala a mmi. Ar tagi mačči d taɣaṭ. D acu-tt ihi? D taɣaṭ tameɣɣaṣt. Yah. Teẓriḍ acu lmeɛna-s neɣ xaṭi? Ih. Tsemma ṭṭin. Neɛmi. S uyefki-w. Yerna-as. Llah ibarek, ma ad ak-iniɣ, keččini diɣ theddreḍ a ḥbibi, keččini diɣ theddreḍ? Ya, keččini diɣ theddreḍ? Amek i. Ssefhem-as, a Fisti, ssefhem-as. Ih. Acḥal akka i tenwiḍ ad tezzenzeḍ ihi? Ṣṣɣur. Atan ɣur-k. Acḥal i tenwiḍ ad tezzenzeḍ? Isawem-ihi. Ad k-iniɣ, aɣ akken i tebɣiḍ, keččini ma tebɣiḍ, hak tezzenzeḍ. Ad k-iniɣ, xas ḥuz deg uzaw-nni. Yah. Yah. Ih, nṭeq kan kif ki tsumeḍ. Ɛreḍ ssuma-k dini. Atan deg lɣella ar dinna. Obligé. Ad k-iniɣ ay argaz lɛali. Aqeṭṭu akken i tenwan nniya-w. Aseffi-nni dihi, ma teṣṣiḍ nniya-w dihi. Yallah. Yya, mačči d nniya. Ah. Ṣafi, ma hi d akka kan ara neqqim ihi. Keččini, wagi, ay argaz lɛali. Ah, ɣef lxemsa n ṣṣbeḥ nekcem ssuq. Ula d kečč ɣef lxemsa n ṣṣbeḥ truḥeḍ seg uxxam. Keččini iruḥen. Iwa, kra tettaɣeḍ. Efk-as ssuma keččini. Atan da, la d-nsawem. Amci. Ah, keččini nniɣ-ak d nniya-w. Ma tebɣiḍ ad ak-t-id-fkeɣ, tura ad ak-t-id-fkeɣ. Acu i tettrajuḍ da? Ih, d nniya-w, ma nniɣ-ak nniya-w baṭel. Nniya-w baṭel. Ay argaz-nni. Ah. Keččini mačči d tuddar-ik i d-izin. Ih, iban-ak akka i d tuddar-ik i d-izin, awah, seg-ini ɣir d aqerṣi. Baqi, lɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Keččini tbaneḍ d argaz di lɛali. Tbaneḍ d argaz n lɛali keččini. Xẓer, xẓer, Llah ibarek, xẓer. Ah, ya sidi Rebbi. Xẓer, xẓer. Lqedd, ṣṣifa, yerna d azeggaɣ. Iclaɣem d widak n Dda Ḥemmu n At Yiraten. Aẓar-nni i iruḥen ǧǧan d inifiyen. Yah. Ifassen-ik d ibelbalen, d iḥercawen. Nniɣ-ak keččini, ih, d argaz-nni yekkaten uzzal. Yettaɣen lmal, awexxer deffir ulac. Ah, bababa! Aya, sawem, a Mebruk. Ah, akka i isawem. Anaɣ-ak ya ḥbibi, ayinek. Ah. Ay yessan leḥrir, yessan leḥrir, yessan leḥrir. Ḥader ad k-ntun isennanen. Ah, beɛd acu n isennanen. Tifeḍ ala ifeqqacen. Anaɣ-ak ad texṣer, ɣir d wakken nebɣa ad nkun, yallah. Ayefki. Tesɛa ayefki? Abbik? Ayefki-w? Ih. Ah, d azyar. D acu n uzyar. Qal d azyar, xaṭi? Acnu? D azyar. Ih, tagi ɣir i yeɣɣan cucuf, i yemra ad truḥ ad tenzeg, ilaq ad d-nawi ɣer ssuq. Ɛlic. Ay argaz lɛali, nniɣ-ak-d deg llin, tagi d tamalṭit. D tamalṭit meḥsub-ik. Tesɛa aṭas n uyefki. Ad swen warraw-is, ad swen warraw-is keččini. Ah, ma d nekkini aql-i kan akked temɣart-nni. Ma d arraw-is akka i d-thedreḍ ihi keččini, ur ten-ttwaliɣ. Ma akka ihi, ɣir ɛla ḥsab n uzaman, ula d nutni ɣas akka d uzaman ɛni. Ay yeɣra-k uzaman, ara meẓẓiyeḍ, meẓẓiyeḍ. Ula d nekki meẓẓiyeɣ meɛna. Meẓẓiyeḍ, ih? Ana a mmi. Ma ixuṣṣ, a jeddi, kra acu n yisem atni da. Xẓer kan. Xẓer la carte d'identité, ass-a meẓẓiyeḍ, xẓer, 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 hat, hat, hat. Imi yehder acu, awen-is atni da. Xẓer, ana wacu? Ass-nni ṭṭlam u ṭṭub. Ah. Xẓer ana wacu, ddunit. Akka i sen-tqerreb, ah. Ah, ur tkafiḍ, ala ɣir i tedda. Tedda acḥal i tenwa ma tezzenzeḍ, ana kan ad nruḥ. Ṣɣur. Awah, tani ki teqqar ci, tnuḍ tezzenz, ki teqqar ṣɣur. Awah, qal ssuq qrib yefru, ssuq akka yefru, ljemɛa akk ad truḥ, ad neqqim dagi ad nɛawed. Sellek, ana sellek, ay argaz-a. Ma yefra ssuq n wass-agi, ad iɛemmer unuska. Wa ad taɣeḍ, aɣut ad nsar Rebbi fell-ak. Wa ɣur-ak ad ɛeddin wi yeǧǧa. Abbik, uɣeɣ-t, uɣeɣ-t zeɛma ci ssuq. Abbik, yekseb ḥiṭ flan kada, qal pour rien. Ad ak-iniɣ wa d ssuq, ad ak-iniɣ wagi d ssuq. Sawem-it. Ya argaz! Aywa! Ad tɛeggḍeḍ fell-i tura kečči! Axaṭer ur tettaɣeḍ ara! A Mebruk! Yallah ad nruḥ, wagi ur znuzuyen ara! Ara kečč ur tettaɣeḍ ara! A Mebruk, yallah ad nruḥ! Ruḥ a Mebruk, ruḥ! Ad isahel Rebbi! Eǧǧ-ak ya xemsuq! Ajmeɛ kan iɣeḍ ɣur-i! Ali! Siɛaq-agi! Ur yettaɣ ara zeɛma, slaɣem n lbaṭel! Ini akka i d-ur yettaɣ ara, seg ur yettaɣ ara! Wallah, a lukan yerna kra dagi, taɛekkazt dagi ara txemmem cwiṭ. Taɛekkazt, taɛekkazt. Amek ihi? Lamin i rbiɣ ẓriɣ. Yak diɣen ur zmireɣ ara ad s-tiniḍ fkan 28. Amek? Ini-as fkan 28. Ulac 28, akka ad yisawem. Oh. Ara akken kemmini ɛyiɣ deg-m. Teɛyiḍ deg-s. Ah, ṭixer-as, mačči d ttixer, lmal. Ad s-nerr tura ar wexxam, ad teffer deg wexxam, ad teffer deg wexxam. Ad s-t-ifk Rebbi lmektub-is. Qqaren-ak zik, win yukin zik, yewwi, ma d win yeṭṭsen ar azal, ad yagem s uɣerbal, a ssuq n ṣṣbeḥ. Ih, umeɛna atan nekker ṣṣbeḥ zik. Ih. Nruḥ ar ssuq nɛetteb, umeɛna lqeḍyan ur d-teqḍiḍ ara. Ah, ya Mebruk, ya Mebruk. Ma truḥeḍ ɣer ssuq, ad twaliḍ, ad tsumeḍ, ad tmeyyzeḍ, imir mi k-teɛǧeb tɣawsa, ad tt-taɣeḍ. Ɛni ɛeddi kan, neɣ? Ulac ma di ddehn-ik a bu taɣaṭ-nni. D aɛjab u yeɛjib ar yesqelqel-iyi nniya. Walaɣ-t kan d agabar yettgabaren widak-nni. Tfehmeḍ-iyi-d akken xaṭi. D agabar yettgabaren. Ay rnu ssuq n wass-agi yerfeɛ. Amek akka, d acu meɛna yes-agi yerfeɛ? Tessineḍ daɣ tagi. Yerba, lmeɛna-s, mi ara tili tɣawsa, sawmen-t lemtel s 100000, win akken i yeznuzuyen, akken isawmen yis 200. Ad yernu di ssuma, wakken ad k-ikellex. Ha-t-an. Fakkeḍ ɛinani. Ta, twala. Ṣaḥḥa. Iwa meɛna, la tecbeḥ taɣaṭ-nni, teɛǧeb-iyi. Telha, telha, meɛna ad taɣ ssuma-s. Daɣen iḍher-iyi akken kra yergazen akken di sin neɣ ma di tlata wwin-d iqerra izgaren. Ih. Rran-d yid-sen arrac imecṭaḥ, i tinna daɣen d acu lmeɛna-is? Tagi ur tt-tessineḍ ara tagi. Ẓer amek i yessexdem di la télévision tagi, Mebruk a mmi. Tagi si zik n zik i tella. Ma tawiḍ aqrur, tikkelt tamenzut ar ssuq, ha? Tikkelt akkagi, teṣṭilem-as-id ula d ttḍila. As-t-seṭṭlen, as-d-rren daɣen aqerru n uzger. Iwakken aqrur-nni ad yefhem, atan ad yuɣal d aqrur n uxxam. Ih. Meɛna daɣen amek ay yecfu aqcic daɣen meẓẓiy? Ih. Ad yecfu, ad yecfu aqrur amecṭuḥ. Ha? Ih. Am tewreqt tacebḥant, ayen turiḍ deg-s, ad yeqqim i lebda. Mačči akka am lkabḥaliya, akkagi yeḥfa wallaɣ. Asyar dagi ttruḥunt ccfawat. Ma ayen illan di temẓi, ur tettsuḍ ara. Ccfawat n temẓi ad qqiment ḥala ma temmuteḍ. Oui. Ih. Nniɣ-ak, kečč ad testeqsayeḍ aṭas. Ad nruḥ ad nɛeddi ihi ar bu lkettan-nni. Ad d-naɣ din ar ɣur-s lkettan, ad d-nernu taqendurt-nni. Sakin ad d-neqḍu ayen nniḍen, heggi-d kan ihi iɣallen-ik ad terfdeḍ. Yelha winna a Dda Yidir, ah? Lqaṭifa, yak? Awa, ziɣ texḍiḍ akk i lkettan, a Mebruk. Wagi d lqaṭifa, wagi. A wagi d ledra. Wagi yelha i yemṭerḥen. Ih. Yak mazal-ik dagi? Ad nwali lkettan, imir ad nruḥ. Ṣaḥḥa, axaṭer nekkini, yella wacu bɣiɣ ad t-id-fruɣ dagi di berra. Mi t-id-friɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ḥader kan ad tɛerqeḍ. Awa xaṭer. U ḥader ad tɛeṭṭleḍ. Axaṭer ma fakeɣ ɣer sya, ur k-id-ufiɣ ara, ad ruḥeɣ. Awa. Ar mbeɛd ihi. Ih. Yella lxir, Allah ibarek. A lukan ad d-teddu Yidir dagi f lǧuddit-nni, ay txedmeḍ. Aql-aɣ dagi ɣer lbaraka. Aql-aɣ akk da. Ha-t-an. Nekkini jǧaǧ i mexdem ɣur-i d-twalaḍ ara? Ala, nniɣ-as mi k-in-sliɣ ar din tesdemdumeḍ, nniɣ-as ahat d nekk i tebɣiḍ. Nniɣ-awen kunwi, ad s-iɛweq ɣur-k ara neddu i ddunit-agi. Ma nmeslay ayen, ma nsusem ayen. Semmeḥ awal-is, s leɛqel-ik. Acḥal akka tura lkettan-agi yid-k? Wagi ixeddem 130000 i lmitr. Yeḥma. Ala, tagi d sselɛa n lxareǧ. Ih. Wagi, ad s-terwuḍ aman ur yettbeddil ara. Yah. Am akken i teqqarem akkenni, sired ternuḍ ur ttagad ara. Akka ay argaz lɛali. Tessermeḍ tarda. Awa, ad t-ǧǧeɣ akken i yerka. Yelha, yelha. Akka i teqqarem. A weddi-hi, ktili-yi-d 7 iɣallen seg wagi. Yerbeḥ. Nniɣ-ak tamɣart-nni inu. Anɛam. Akka-tt kan. Ad tafeḍ 7 iɣallen berka-t. Ala, bezzaf 7 iɣallen. Annect-a. Awi-yas kan xemsa. Ih, kečč tenniḍ-d xemsa, nekk nniɣ-ak-d sebɛa. Awi-d ihi setta. Akka-agi tura ad s-d-yekfu. Ma d agla yeggran, ad nexmi iṭercunen. Yerbeḥ. Besmellah. Besmellah. Ya sidi. Aywa. Af, af. Ya sidi, bismillah. Ssiɣal-nni d-nniḍ ya. Setta, setta. Fell-as ssiɣal. Bismillah. Arju, arju, ḥbes ur gezzem ara, arju. Waqila acektiw n ddemma. Ayɣer, yelha wagi a sidi? Ur k-d-nniɣ ara ur yelha ara. Meɛna waqila d azeggaɣ-agi axir. Neɣ acu tenniḍ? Ay, ay, ak-d-negzem azeggaɣ. Gzem-iyi-d deg uzeggaɣ-nni axir. Acḥal ara ak-d-negzem? 6 iɣallen. Yerbeḥ. Yelha, yelha wagi. Yelha, yetɛedda. Wagi nniɣ-ak lxareǧ. Ɣur-k yektili 6 iɣallen, ad d-rnuɣ ad d-waliɣ wiyaḍ. Yerbeḥ. Beɛd ad d-afeɣ lkettan-in kini. Yerbeḥ. Bismillah. Arju ḥbes ur gezzem ara, arju ḥbes ur gezzem ara. Semmeḥ-iyi, ah? Ih, acḥal txeddem akka tqendurt-inna? Anta teksut? Tihenna, tawraɣt-inna. Tinna txeddem 140000. 140? Aw! Taqendurt txaḍ 140, lkettan 130 lmitra. Ihi, hada wakka taqendurt-inna. Ur sseɛdal ara. Ak-qqareɣ, wagi d lkettan n lxareǧ. Ur kif kif ara, ay argaz lɛali. Nniɣ-ak ad iwakka taqendurt-inna. Bismillah. Azul fell-awen. Ɛeslama. Yernu attan d Lǧudit-nni-inu. Acḥal ara yi-teǧǧeḍ ihi? Ssuma taneggarut 140 alef. Bezzaf, amek akka, ur d-tettaǧǧaḍ ara akk ɣer keččini, ulac? Ala, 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 ak qqareɣ ssuma taneggarut. I ma wwiɣ-tt bla aḥellus? Amek? Ad tt-awiɣ bla aḥellus. 140 alef weḥd-s. Ya, i kečč amek i s-terriḍ i uḥellus, ihi wagi d tikellax ihi. Anda i tebɣiḍ ad rreɣ aḥellus-agi? Aḥellus-agi yexdem 80 alef. Taqendurt 140, ṣafi 220. Ih, 220 bezzaf, d acu ara ɣani, d taqendurt kan d aya. Ih, taqendurt weḥd-s ay qqareɣ 140. Yak argaz lɛali, ers-d, ers-d. Ẓiḍ. Akka i s uḥellus-agi, axaṭer yedda fell-as. Meɛna ak yedda, yedda. Meɛna 180 beṛka-k. Ala, ruḥ awi-tt s 190. 190. 190. Ih, 190. Maɛlic, maɛlic, 10 alaf ur wwint, ur rrint. Ihi ẓriḍ amek ara nexdem? Taswiɛt ad d-uɣaleɣ ad tt-awiɣ. Ad d-ktileḍ diɣen tagi kra n lmitrat n lkettan. Akka, ad d-uɣaleɣ taswiɛt ihi, ah! Ɛeslama a Bergaz. Ziɣ d kečč aya. D nekkini. Ar taswiɛt ihi. Ah, kiki kwi teqqarem. Ad d-uɣaleḍ. Ah, yessuli-yak lgaz umexluq-ina. Iṣubb-iyi sskeṛ, yessuli-yi la tension. Ṣubbeɣ-as-d akk taḥanut ar lqaɛa, ur yewwi ula d acemma. D acu i k-ixedmen a Merẓuq? Ur yerẓiq wara. Nekk i d-iṣebbḥen ɣef yiwen am wihin, ila kan rrezq. D Bergaz wihin. D Bergaz ma ur teẓriḍ ara. Awi Bergaz-inek sagi, ula d keččini truḥeḍ. Atan jmaɛ liman, jmaɛ liman, lukan ad d-yernu ukelyan akkagi am kunwi, jmaɛ liman d ar d ɣelqeɣ taḥanut ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Remḍan atan d Remḍan. Asḥer, ur seḥḥreɣ ara. Asma, mačči qqsen-k warẓaẓen ad terreḍ urfan ɣef yerẓaẓen. Ruḥeɣ-d kan ad awiɣ lfuḍa am tin n Buɛyuma-ina, d aya. Ini-d ad awiɣ lfuḍa, iwacu mi tettezziḍ deg wawal, ma tebɣiḍ lfuḍa ad k-tt-id-fkeɣ. Dayen, walaɣ-k-id deg wudem tetqellqeḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yellan. Efk-iyi-d lfuḍa ad ruḥeɣ. Wa talǧu, wa talǧu ddin. Ad iniɣ, deg tsalim deg wakken iniɣ, yeɛǧeb i tǧiratin. Ad wehment deg-s mi ara t-walint. Akka i ixeddem, akka i yettfeǧǧiǧ. Wellah ara aɛṭik ṣṣeḥḥa. Winna tsemmaḍ-as lkettan, winna isem-is tikellax. Hey, d acu t-yuɣen? Yettfeǧǧiǧ akkagi. Swaswa yettfeǧǧiǧ. Winna tin ad t-yelsan, ad d-tban d tamɣart-nni yekfan ikcekcen si ddunit. Zḍam d-iniɣ. Alukan mačči d lɛib ad d-xiḍeɣ yis taserwalt. Acu amek ara d-yeffeɣ? Xas xaḍ-it-id d taserwalt, mačči d lɛib. Zaḍun-iw yeɛǧib ha deg ttalli, aql-i nniɣ-am-d tisment yusment i tqendurt-nni. Teɛti alma ur teɛǧib ara dɣa teɛyel. Taqendurt tawraɣt, akken ad tban ɣer waṭak tawraɣ. Nniɣ-ak, ad lseɣ ayen ara yi-iɛeǧben, ayen ay yerren fell-i, yerna d labacer, tilawin akk ad as-ṭṭiqen d yaras-t-id yernun zzin. Nekk ad lseɣ taqendurt ay d-yesbanen d tamɣart-nni yekfan si ddunit. A tihri titti, afaq ɣer tura. Ṣafi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ d tilemẓit, ini-d akkagi. Ziḍ amar ad kem-rreɣ ɣer tuggi, ma tewwiḍ. Ad kem-rreɣ tura ɣer dduḥ, mazal ad kem-id-tuttal. D tamɣart i telliḍ, ad teqqimeḍ d tamɣart. Yeseɣli-d tura dinna ddunit. Nniɣ-ak ur ttlusuɣ ara, ur ttlusuɣ ara. Dɣa ur tettlusu ara. D nekkini i iḍelmen imi d-uɣeɣ. Ijerbuben-agi yettawiḍ ula umi-ten. Fakkeɣ tura iceṭṭiḍen-nni. Ruḥ meqqar ɣer tasa-nni tura, heggi-yas akken ad ɣ-tt-id-tessewweḍ. Qrib ad yedden. Ala d-yettarew yimi-w aman. Akka i tleɛɛeb gar wallen-iw akka. Xas ur d-yettarew ara yimi-k ihi aman. Imi akken ffɣeɣ zgelli-nni ar tǧiratin ad asent-werriɣ lkettan-nni yettfeǧǧiǧen, ǧǧiɣ tasa-nni di tqedduḥt. Mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-d amcic-nni yemceḥ cclaɣem-is, yečča-tt. Ad kem-yexdeɛ Rebbi, a Lǧudit, teqḍiḍ-iyi. Ṣafi tura akka i tettuɣal d lɛadda. Ad ttuẓumeɣ deg uzal ad rnuɣ deg yiḍ. Ičča-tt, acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ? Ay, ɣer msefham, i temsefhameḍ kemm akked umcic-nni, aql-i nniɣ-am. Asnafu n tura ajdid, zik ttemsefhameɣ akked lɛibad fell-ak, tura ttemsefhameɣ akked yemcac. D acu i tḥesbeḍ? Dermceɣ, ṭṭxeṭxeɣ, ad d-teɣreḍ yemcac. Ad am-d-iniɣ tura deg uxxam-agi, ad awiɣ axir amcic-nni wala kemmini. Xasum meqqar amcic-nni yessusum. Ihi dɣa d amcic-ik i tt-yeččan, ṣaḥa taɛebbuḍt-is. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ruḥ ad isdegdeg Rebbi iɣsan-im a Lǧudit. Sslama-inu ur tekkiɣ ara. Ad isqecqec Rebbi iɣsan-im, ad yernu ad isqecqec iẓerman-im. Cafuɛew. Aql-i nniɣ-am, teskufreḍ-iyi! Ya Ṛebbi ṣaḥa. Ha-t-an sɛerqeɣ ula d acu ara nexdem, ha! Ɛerqent-aɣ! Ah, Buɛalmum, mi tenɣa-yi d Lǧudit! Amcic s tṣerwat, ma d nekkini teqceqci-yi si laẓ! Tura ccemma-agi akka ara sxemɣeɣ d acu ara tecceṛ. Ur iɛeyyu, ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu, ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun, yettnagas, yettqelil-itt Lǧudit, yettqelil-itt Lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz d abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Zegri iḍebsiyen yettɛawaz, ma yettett alamma yettwaɣ, ma yettett alamma yettwaɣ. Annaɣ a bergaz. Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanam tnuḍin. Mm. Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid la xsem iṣeḥḥan ɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanam tnuḍin. Mm. Krim unni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d ameqqnin, d ṣṣameṭ d ameqqnin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive le Judi.